tinggi lom teuk lalu. Di bawah panglima tertinggi mesti di bawah pengganti teuk sebagai Abdullah Syafi'i, karena kamoe nyoe barat, selatan ngon timu. Nyang ka cerdas, nyang ka beutôi. Meunyoe peureulèe talanjut lom peujuangan, kamoe na, meunyoe peureulèe talanjut. Meunyoe hana lé peureulèe talanjut, ka lagèe thôn 1976 nyang ka iwoe bak MoU, bèk lé lanjut sapeue. Dawa teungöh aku nyoe lom, na teubiet mandum ka jeuet keu DPR. Iya, 5 thôn tamuprang Teungku Abu Laôt kan? 5 thôn tamuprang hana maté kan? Tamenyerah lé lom. Mari. Bak meunoe jih lom. Hana meunoe jih lom. Jih kan oleh kali le lagèe nyan lom nanti cuma-cuma. Ju keu panglima. Iyalah, memang hana kekuatan. Peue ju, hana merdeka. Kecuali merdeka. Peugah laju lé Abah Imran pasai ngon si Ilyas, pasai nyan, Abah pun pengenal jih watèe. Hai, hana merdeka, hai Teungku, meunyoe merdeka geupeugah lé Wali, nyan tom deungö droe. Geupeugah lé Wali bak keluarga kamoe phôn, meunyoe Aceh merdeka, nyan jalan tapeugöt dari meuh, jeumbatan tapeugöt dari meuh. Panè deuek lom rakyat. Ma jinoe soe-soe na péng, bloe ju lé sigö sapo, na péng, bloe keudroe ju. Nyan meunyoe merdeka geupeugah Wali. Awak Aceh yue muprang lom lagi. Meunan jih. Bèk deka-deka. Tamuprang tan lé. Galak that deka-deka, muprang tan. Galak deka-deka. Nah, meunoe geupeugah lé presiden. Meunoe geupeugah lé presiden, kan? Itu yang masyarakat hana payah, lagèe geupeugah lé Teungku presiden. Bang, kiban cara ureueng nyang ka na muprang lom. Peugah masyarakat hana payah. Ahli masyarakat yue teurimong hasé, beutôi. Hai, memang lagèe nyan, Teungku. Rakyat peureulèe watèe na referendum lagèe Timor Timur. Baru takeurahkan nyang jak u glé, takeurahkan nyang jak u laôt, takeurahkan nyang PNS, takeurahkan rakyat mandum, nyang ubit nyang rayek takeurahkan mandum untuk jak piléh Aceh merdeka. Nyan butuh rakyat. Bèk talibatkan rakyat jinoe, kecuali, ya, tentra, kecuali panglima prang. Meunyoe droe galak tentra, tamong. Nyang maksud presiden lagèe nyoe, jinoe asai na lam saboh kabupaten 20 droe, kan ka jeuet, ma 20 kabupaten. Ya. Kon ka lagèe gempa meugeudok, lheuh bum keunoe prang prung keudéh, ka lheueh tapeugah panglima beurasatan bah lôn mat jinoe. Mula tinggai teutanyong teuk nyoe kiban presiden melalui panglima rayeuk lom nyoe. Ka geusampaikan, panglima aku ka jeuet tamulai. Ka jeuet nyang ka, nyang ureueng-ureueng nyang fokus ka cerdas cara pembahasan. Meunyoe na péng le-le juta, bèk lé piké pun laén lé. Piké lagèe nyan, lagèe nyan akan jipiké. Bloe ju teuk kena sekolah lé. Ya. Hana péng sabai lé. Bapak tu surprise lôn. Betul dari lôn. Pak, tengok, hana, Lagèe lam room kan, lagèe lam room Jeki nyoe kan. Lagèe nyoe taduek-taduek baroe teuh. Ada inan na di miyub, na di déh ka. Tameuduek teuh sama, tapakat kiban cara. Bèk tameudawa, na na cara. Iya, nyan keuh nyang meudawa kon nyang baroe, ya, tanyong lé lôn, soro ni. Pak, lôn presiden, peue jak tanyong lom? Lôn presiden wajah-wajah leumah. Hana kupeupré dari jameun sampoe uroe nyoe hana kuwèh-wèh lom. Nyang keu tameuduek teuk, pat tameuduek, peue di Banda, peue di Takengon? Dia aku lôn dah dulu. Duek pakat tiga. Hôi mandum seluruh bangsa Aceh. Nyang di luwa yue woe keunoe nanggroe. Jinoe hana, jinoe nyoe ka iwoe Pak Pres ka baroe. Ku tak piké luwa lé. Pak Pres di Jakarta, diwoe keunoe tameuduek ju. Bak Banda Aceh. Ya. Iya, baru beutôi. Tapi jinoe meunyoe tanyoe tamsalah, tanyoe keu jih tapeugah tanyoe salah, keu jih salah, salah tameudawa, gob cok ju boh ti. Icok boh mirah aju. Wangi. Ijak kan, iikôt awak nyan na 20 droe, bayeue lé kupi. Tanyoe, ya, kupi pancông droe han ék tabayeue. Deka-deka si malam. Nyang keu nyan keu kheun. Nyang keu meunan geukheun, tanyoe kheun payah nyan, nyang keu meunan keu. Trôh bak kupi saboh bayeue lé gob, tapi taseumah ureueng nyan. Nyoe. Hai, memang realita lagèe nyan, droe hana ék tabayeue. Kiban neuk peugöt teuman? Bak bayeue kupi nyoe payah tacok mirah putéh. Hana tahu itu. Dan berubah-ubah. Iya, meunan cara seumiké nyang ka merdeka Aceh, merdeka piké meunan. Nyoe deka-deka dong bak garis. Hana sese. Tu garis. Dia kukul. Lagi boleh, boleh mirah. Tu buat duek pakat, duek pakat. Tam saboh ma duek. Ilôn budra, bro. Mirah putéh birai apa bahô lôn. Ilôn budra, bro. Nyoe ka na pakat, nyoe baru na pakat. Oh, ban bergerak, jak. Uroe buleuen mantong lagèe uroe jéh. Pajan tamulai, ka siap teuh. Ma nyang mirah putéh bak bahô. Peue bendera, ma watèe tamuprang kon, kon bendera nyan nyang prang, kon tanyoe nyang prang. Ka bintang buleuen bak bahô watèe ka tamulai. Tanah tu. Peue tibu. Gob idéh kan, Xanana Gusmão ka imeuwa-wa ngon Prabowo ka. Itanyoe meudawa, itanyoe Itanyoe sabé keudroe-droe teuh mantong karu, mantong hana meu'oh, watèe geupeugah lagèe nyoe, na regenerasi keudua ka dawa. Oh, Ceki. Itanyoe buat Ceki. Oh, peugah keu Ceki lamiet, peugah keu Abu Laot lamiet, peugah keu Teujeh lamiet. Kadang takut-takut ka keu dalè meulamiet-lamiet nyoe jih. Hana teuleusoe. Timor Leste ni kita setengah sagai ureueng. Mana minta bolom? Meusaboh. Tanyoe padahai kan. Meunyoe bak lôn, meunyoe tanyoe hana saling dakwa, nyoe pasti meusaboh. Syarat jih, sudah saatnya kita bersatu untuk musyawarah masa depan Aceh. Iya, betul. Nyan insya Allah kuwoe lôn kan, ikeue Pangdam kupeugot deklarasi lôn presiden. Nyan cara peugot. Hana payah peureulèe. Jinoe meuseuti soe tanyoe nyang tapeucaya jinoe? Ceki. Woe Ceki tameuduek ngon Ceki. Hana payah taharap keudéh di derma, hana payah taharap lé keudéh di derma. Hana payah peugot deklarasi lam Gunong Halimon lé, hai Teungku. Ikeue Meuseujid Raya kupeugot deklarasi. Terbuka, terbuka. Terbuka jih nyan jipeugah rapat nyan. Ilôn kutém klik di sampéng Ceki. Beutôi kupeugah. Mat kata-kata lôn, rekam. Kutém cit deklarasi. Yang penting beutôi bersatu, lôn siap. Man bèk na peugah, "Oh, nyang sarong jaroe di idong blah noe ti." Hana peugah-peugah nyoe jéh. Kon, pokok jih bèk lé peugah nyoe jéh. "Oh, idong peuet boh kaki, bah idong dilèe." Oh, nyang hana, han tém duek bak sagoe na, kan? Duek bak sagoe. Nikmati nyoe ka masa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asai na kosong madul pi beuh, asai bèk teumeunak, meunyoe teumeunak rhët. Lanjut. Ya, ya, sudah saatnya bèk lé meunak dah itu. Musyawarah nyang Hana dia meunak? Ai nyoe kon lé masa teumeunak, Ya, hai kalau kupeuingat. Jadi, meunyoe kan, teumeunak nyoe rhët, paling siteungoh detik jih. Nyoe antara lôn ngon Ceki, dilèe kamoe berseberangan. Nampak Ceki dah. Saling berseberangan. Tapi setelah pertemuan kami berdua, kamoe ka lheueh meureumpok berdua. Cuma dipat nyan hana kamoe peugah. Nyan rahsia Ceki, Pak Pres. Jadi, diskusi kamoe dua akan aku. Ilôn duek droe. Assalamualaikum, Pak Presiden. Waalaikumsalam. Ilôn trôn lé beuh, pokok jih ilôn bak lôn ka clear nyan. Ilôn dukung droe. Ilôn rakyat biasa, aku bak muprang. Udéh hai kuman. Ha? Mai ilôn kuprèh watèe benda. Ajan prèh tameurdéka, i droeneuh prèh tameurdéka. Nyang bèk na lakèe droe untuk meuntroe, awak droe hana peureulèe prang. Oke, insyaallah, merdeka. Bantu na. Jadi ya, rakyat ini hana peureulèe jabatan ni rakyat. Rakyat penting merdeka. Ya, ya, ya. Bah kamoe nyang dong-dong ikeue nyang peureulèe jabatan. Betul, betul. Ilôn gohlom negara merdeka ilôn ka presiden, apalagi singoh merdeka. Ya, ya, ya. Karena Gus Mo lam uteuen nyang ka droe jih presiden. Nyang lam kota, lam TikTok ka na, lanjut kubangai dah. Yang bukan tu. Assalamualaikum, mandum-mandum. Waalaikumsalam. Kalau masih Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe kalau masih. Jadi Pak Pres jinoe ka geutém usaha, kiban caranya. Ya, tangkap juga ya. Kadang dia hak masih nanggroe, kadang hak nyoe lôn hale kamu. Berarti ka berhasil perjuangan lôn untuk keu bangsa. Bah cok ureueng laén. Berarti tanyoe bangga kepada gobnyan. Kalau memang tanyoe memang gobnyan mampu, ya. Seterusnya gobnyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Peu na sepakat dengan bèk lé tameudawa ni, bro? Oke. Teuntèe sepakat, Panglima Abu Laot sepakat. Hai lôn ka kuangkat presiden. Kai presiden gantoe wali. Presiden phôn wali. Bak lôn ka setuju, ya. Bak lôn ka setuju, ya. Presiden kedua lôn. Hana lé ureueng nyang laén, lôn. Hana lé presiden kedua. Berarti tetap satu jih. Kon, presiden sa, kon meunyoe Jakarta, Indonesia kon lapan droe ka presiden. Geutanyoe barô dua, wali sidroe, lôn sidroe, lôn nyang keudua. Yang Mulia Wali ka almarhum. Nyan nyang pun gob laut, nyang presiden pun. Presiden kedua, Lôn presiden kedua. Meunyoe Indonesia presiden ka lapan droe awaknyan. Geutanyoe baru dua. Nanggroe tan, kanto tan, péng tan. Ka jeuet ka peugah presiden. Ni gob kanto na, umpeuen na, anggaran ribèe triliun. Hana gabuek. Mungkin pajan neuwoe Pak Pres, neubri thèe, tameuduek bak lôn pun na cit lôn bantu anggaran tu. Ya, göt, tawoe segera, tenang mantong. Segera lôn woe, tenang mantong. Terbuka tu tengok deklarasi. Kemudian keu nanggroe. Nyang keuneuk peuék lé, peue keuh nyoe peue awak Indonesia kan pakai bajèe loreng tu. Tapi coba bicara kalau Anda dari TNI, bicara diskusi sama saya sekarang. Kami orang Aceh pingin merdeka lagi. Ha, lanjut Al Jabir. Ya, lanjut, lanjut. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Al Jabir, silakan Anda. Alah, ureueng Aceh lagoe, o ma. Kukira awak TNI keuneuk diskusi siat. Lanjut. Bèk tameudawa-dawa lé. Berarti nyang geupeugah lé Teungku Syaki, tadukong mantong. Tadukong mantong. Berarti uroe nyoe taberantas kezaliman nyang ka teujadi lé nyoe. Ha, berarti tadukong lah peue nyang peugah lagèe nyan. Tameulakèe berhasil. Tanyoe meunan. Betul, betul, betul. Betul, ya, Pak. Betul, betul. Tapi kan nyang penting lagi, Pak, Taduek pakat. Tapi nyoe lôn Pak bajalan mantong Pak Pres nyoe kan, bèk han nyoe hana mangat lôn peugah haba beuh. Ya. Dari Pak Pres. Memang na deuh Pak Pres nyang ka lheueh bak lôn dong di dalam komando nyoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi nyang kira-kira sinyak Aceh lôn rhot Syaki, kiban lôn rhot Syaki. Sinyak Aceh. Jadi nyang lakèe ék keunoe, follow ilèe, follow. Asai bèk karu-karu, bèk teumeunak-teumeunak. Jeuet ék keunoe. Meunyoe teumeunak siteungoh detik rhot, rhot keudroe. Abak Google, apa kheun Google ipeurhot ureueng-ureueng teumeunak. Nyang ureueng-ureueng dong bak garéh hana sesé, ipeurhot aju. Tak gak ada. Ha, kon nyoe, lôn serius buka. Taduek pakat hang kulit i juga. Lagi mana dua kali lôn sampai kuah taduek pakat. Hana kali lôn sampai Aceh. Nak ku sam-sam roh. Ada dapat ditop. Ada nak dawa. Kalian orang Aceh, kalau enggak mau damai, ambil lagi senjata, perang lagi juga. Ke bèk peugah tok, dah peudut. Waalaikumsalam. Aceh Merdeka. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peugah haba, asai bèk karu-karu, peugah haba. Assalamualaikum, Pres. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nah, nyoe na Beureukat Doa lom. Nyoe meuntroe agama singoh Beureukat Doa dalam kabinet presiden. Lanjut, Teungku Beureukat Doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meuntroe agama. Abu Laut ka ipeugah droe Panglima Wilayah Barat Selatan lagi. Dalam syèdara kita nyoe mandum beu tateupeu, uroe nyoe presiden ka na lam bumoe Aceh. Bèk dawa-dawa lé. Ya, lagi, lagi. Sah secara hukum, sah secara bahasa itu jeuet lam babah ureueng Aceh. Uroe nyoe bèk tapeugah hana pemimpin sabé. Watèe ka na pemimpin ka tanafi. Pajan na pemimpin sabé-sabé nyang lagèe nyoe model? Nyoe uroe nyoe, kita ka tapeucaya kepada Teungku Syeki Al Mukarram, Presiden geutanyoe. Nyoe uroe nyoe deungoe arahan gobnyan nyang mulia. Jadi nyang geuarah geutanyoe uroe nyoe nyang beutôi. Ya. Bèk tapeubrôk ulama, bèk tapeubrôk ureueng peujuangan. Oh, ék nan ka geupeubuet, tasambông uroe nyoe buet tanyoe. Bèk watèe geusambông gobnyan, ka tapeugah gobnyan, peugah nyoe peugah jéh segala macam. Nyoe salah rayeuk. Tanyoe pih han tatém, tanyoe pih han tatém ikrar rot. Sebagai panglima atau presiden nyoe ni. Nyoe keuh nyang peureulèe wajéb tadeungoe uroe nyoe, peue geuarah gobnyan cit peubuet uroe nyoe juga. Beumarah, lagèe nyang peugah. Gobnyan ka peungalaman dalam peujuangan. Nyang bèk peungalaman dalam peujuangan, jôk nanggroe keu gob, teunak gob, peubrôk ulama, kheun kaphé-kaphé keu ulama. Nyoe nyang membahayakan dalam Aceh. Ya, betul. Nah, meunan. Betul. Jadi, lôn Teungku Syaki bèk neubôh lé nyoe pulan-pulén untuk malèe tadong, nambah dong bak bidang agama, nyan ulama tabôh untuk nyan bidang agama. Ilông jeuet pengikut droeneuh nyang sejati. Éh nan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kan ka lheueh peugah meunoe, rakan tanyoe Beureukat Doa peugah meunoe kan. Sedang